มาค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการเลยก็ว่าได้ เอา เป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น ล่าสุดค่ะพี่น้อง ในฝั่งของทางด้านคุณปอยฝ้าย มาลัยพรเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ เพิ่นก็บอกว่า "ผมปอยฝ้ายนะคะ บ่สบายนะคะ ก็เลยบ่ได้ไปนำเสียงอีสานแล้วเด้อครับ" เป็นจั่งใดครับพี่น้อง โพสต์สั้นๆ แต่เฮาก็ เข้าใจนะคะ นี่เพิ่นก็บอกว่า "ผมปอยฝ้าย ลาวบ่สำบายครับพี่น้อง" ลาวก็เลยบอกว่า ลาวนี่บ่ได้ไปกับเสียงอีสานแล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าสำหรับทางด้านปอยฝ้าย มาลัยพร หลายๆคนก็คือสิพากันจดจำผลงานของเพิ่นได้ดี บ่ว่าสิเป็นในด้านของตลกนะคะ ก็เล่นได้ดี แล้วก็ในด้านของ การร้องเพลง ก็ร้องเพลงม่วน ก็คือแบบครบเครื่องวันเถาะในตัวคนคนเดียว แต่ว่านี่ล่ะ ย้อนสาเหตุของเพิ่นป่วยนะคะ เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ได้ไปกับทางหมอลำเสียงอีสานแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ถือว่าเป็นตำนานค่ะพี่น้อง หลายๆคนนี่ก็คือสิพากันจำได้ดี ตอนที่แบบตลก ตอนนั้นนี่กำลังบูมนะคะ เป็นช่วงที่แบบ โอ้ เสียงอีสานนี่มาแรงมากๆ ตอนนั้น ตลก โอ้ มีหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็คือสิพากันจำตอนนั้นได้ดีนะคะ แล้วนี่นะเอิ้นว่าม่วนแฮงนะคะ ม่วนแฮง แอดมินยังจำได้เลยค่ะพี่น้อง แบบตอนน้อยๆ ยังจำได้เลยนะคะ ว่าแบบเคยไปเบิ่งอยู่ ม่วน เพิ่นก็เล่นม่วนของเพิ่นวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วในมื้อนี้เพิ่นก็ได้เคลื่อนไหวนะคะ ว่าลาวบ่ได้ไปกับเสียงอีสานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าชัดเจนค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าสำหรับโพสต์โพสต์นี้นะคะ ก็มีเอฟซี แฟนคลับหลายๆคนเข้ามากดไลค์ตั้งหมื่นคนพุ้นค่ะพี่น้อง ยอดแสดงความคิดเห็นนี่ 600 กว่ารายการ ยอดแชร์นี่ 30 ครั้งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอา ว่ากันว่าในเร็วๆนี้ค่ะพี่น้อง วันที่ 4 ตุลาคมที่สิฮอดนี่ล่ะ 4 ตุลาคมก็สิเป็นวันเปิดฤดูกาลนะคะ ของคณะหมอลำเสียงอีสานเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า โอ้ แอดมินได้เห็น ฉากแล้วนี่ ถือว่าสวยงามมากๆ ฉากของเวทีเสียงอีสาน หมอลำเสียงอีสานเนาะพี่น้องเนาะ อีกบ่จักมื้อ มื้อนี้ก็วันที่ 3 โอ้ย มื้ออื่นโดค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้วันที่ 4 เป็นวันเปิดฤดูกาลแล้ว แล้วนี่ล่ะ ในฝั่งของทางด้านคุณพ่อปอยฝ้ายนะคะ เพิ่นก็นี่ล่ะ ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ว่า บ่ได้ไปกับวงแล้ว บ่ได้ไปกับทางเสียงอีสานแล้วนะคะ ย้อนอาการป่วยของเพิ่นวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอฟซี แฟนคลับ หลายท่านหลายคนก็พากันเข้าใจนะคะ หลายคนพากันเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางด้านเบล คณิษฐาจั่งซี้ค่ะพี่น้องนะคะ อัน แฟนของทางด้านก้อง ห้วยไร่นะคะ ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ว่าดูแลสุขภาพค่ะอ้ายนะคะ ในฝั่งของทางด้านแสนสถานก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ว่าหายไวๆครับผม หลายคนก็เข้าใจเพิ่นค่ะพี่น้อง ผู้นี้บอกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง หายดียามใดจั่งกลับมา นะคะ นี่เพิ่นบอกว่าหายดีไวๆนะคะ ดีที่มันบ่ทันได้หนักเกินไป วัยของพวกเราต้องคิดดีๆ พันนะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะคะ นี่ สำหรับผู้นี้ก็บอกว่าหายไวๆเด้อครับ พันนะพี่น้องนะคะ เอา ก็เอา สุขภาพของเจ้าของไว้ซะก่อนวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็พากันเข้าใจวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอา คันเฮามีอาการ คันเฮาปวดเมื่อย บ่สำบายค่ะพี่น้อง เฮาก็สิไปฝืนเฮ็ดหยังแม่นบ่ซะเนาะ นะคะ ถึงแม้ว่าเฮาแบบอยากสิไปต่อคักส่ำใดก็ตาม แต่ว่าคันอาการเฮาบ่ไหวนี่ นะคะ มันก็ไปบ่ได้คือเก่า วันเถาะก็เอาเจ้าของนะคะ ซะก่อนวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอา นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง สิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เป็นเทิงตลกก็ได้ เป็นเทิงศิลปินก็ได้ เสียงก็ดี เล่นตลกก็ม่วนนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง บุคคลนะคะ ที่อยู่กับทางด้านคุณแม่นกน้อยมาโดนแล้วล่ะ สำหรับทางด้านคุณปอยฝ้ายเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ล่ะ เป็นจั่งใดนะ เอฟซี แฟนคลับหลายคนก็เข้าใจนะคะ ในตรงจุดๆนี้วันเถาะนะคะ ก็ตามนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ตามนั่นล่ะนะคะ เอาสุขภาพของเจ้าของไว้ซะก่อน เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอา นี่ล่ะนะคะ สำหรับในฝั่งของทางด้านหมอลำเสียงอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ในมื้ออื่นค่ะพี่น้อง ก็เป็นวันเปิดฤดูกาล ก็อย่าลืมไปส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านคุณแม่นกน้อย อุไรพรนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ในมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ นี่ 4 ตุลาคม 2568 เวทีนี้ สวยงาม วันเถาะนะคะ เล่นอยู่บ้านหนองไส อุดร วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปส่งกำลังใจให้สำหรับนี่ล่ะ คณะหมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อย อุไรพรได้เนาะพี่น้องเนาะ เวทีนี่ โอ้ อลังการมากๆ ค่ะพี่น้อง ฉากแสงสีเสียงนี่คือแบบบ่ต้องเว้าฮอดเว้าถึงเลย อลังการสุดยอดอยู่แล้ว แล้วผู้ใดสิเดินทางไปแหน่ก็ลองคอมเมนต์ มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังสิแบบ สิว่าจั่งใดล่ะ หลายคนก็คิดฮอดแต่กี้นะคะ ของทางด้านคุณพ่อปอยฝ้ายเนาะพี่น้องเนาะ ที่แบบเพิ่นเล่นตลกนะคะ เล่นได้ม่วนอีหลีตั้งแต่กี้วันเถาะ ตอนนี้อิหยังอิหยังก็เปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็อายุหลายขึ้น ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็มีมาเป็นเรื่องธรรมดา เนาะพี่น้องเนาะ ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของ ปลอดซ่วงปลอดเซาไวๆ วันเถาะ เอา นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ